Ngom sian pei jangan. Tukkura ina biya kariyabo, kariyabo. আমাৰ আলিতে গৈ আছে। আলি যদি বহল নকৰা, গাড়ী চলাব নোৱাৰিব। Lamtésé aimang émna appíngé kindubong. Odokké ali dém jodi gaten mamílo, side ko jaga ko aipé jodi bottém momamílo, ngolu ido ali sém lam gari ém dugmogé mabong émna mandubong. হেলমেটৰ কাৰণে, হেলমেটৰ কাৰণে ফাইন লয়। এতিয়া মানুহ মৰিলে ফাইন ল'ব নোৱাৰে। Ngo komsin kin bos no kemalo. Jangan apa, jangan apa. So, hello guys, appíng Mising réngamé ngo YouTube channel sopé kumríksudung, kumríksudung silok, airupé modirikan nanu video sopé. So guys, nolu appíng méyum kato ipo je video tangko ngoluk sé Majuli Chelek dolu sok accident nam video ngai video dé. Kintu akke supak sin dé confuse la dupé je accident nam dé tani sikané ba tani simané, gari tubkam sukané ne cycle ké accident kané napé kideng madupé. At guys, video ngin silo full details explain dok galok sé video sé murdok mur patil dudo ka. Guys, doyíngé sémpé ngo bar Sadiya tok gípé ngo dungkung éké dining, aro Sadiya tok gíkunam video ngin ngo mul game mara. Kintu guys, mélok longé do, date tar mélo 10 May, mélo 10 May longé 12ta do. Nolu appíng kapangi dupé, so, airu bottépakné birat eta ghotona honggotito hol. Ghotona dé guys sémpé. Tolokké míjinga ko, kouwa ko logote konénga ko, agot do koné dém bojaitak, lamku do kou dém bojaitak. Odokké míjí dé dugla gídunga, dugla tolokké gíla so stand adunga koi. Ei karone stand adunga koi je tolokké oron mandana, gain bottépakné dumper asongko dugbomna gíla. Kintu dumper dé kapé ika sonet koném jitu sok stand adunga émdak míjí dé tannam mote, aro míjí dé koné dém na kou dém bojar pé gíbodunga émdak. Aro bojar gíbodak do tolokké truck dé dugnam karoné robol dunga. Aro robol dudak do, kintu truck dé tolokké lomdan speed pé dugdan gíla, gutei koné dém nerga bomdana, gutei koné tukku do matungko dugpa gíla. Eta birat ghotona honggotito hol, ngo kinmanga je sokkrin bottén ghotona ko je honggotito hol émna. Ngo sin college kana college korok kerampé direct kapasuranto. Mélok jitu video tonam, mélok video tonam sin supak léngkan diye. Logote kumarang mélok gíla sin upose je asolote sék dumper dugné dok bul ané, ne míjíng sok bul ané. So video sém appíng A to Z katel dotoka. Odokké jate ngolu tolokké dugla gídakku do odok do tani dé sildo. Ami raite rastai. So, odokké sé tato bana kowani gíbodunga nai. So, tata kapé kabikané lukutoka bar, gutei kahini dé. Aro dukan ruibo na, hokkai ko. No, asor kowani mokol gíbodunga cycle kokki. Bel gat bopé. Gat bo gíbodunga bojar. Aké légang ngawo gitu ai dumar tungai. Odo karu be ali sé gé ka bodang idé ngo baktu baluk toku bo mala. Aun ma saram pedang ka. Kaire truck dé horn manmangané. Truck dé horn manmangané. Truck dokké horn man nyana dumper dé man. Nadi né ruiro ali rui dunga dine dara solang kula. Tani ko je belanjik dugbom dagjan ko wanya ko. Bí koman dinai hole dé ngo agbari gusi jang nongai dé. Teng na lambé dé. Koi mitar koi man kama. Koi lambé dé. Nadi né robol dunga man dara solang kula. Daga sul dunga kuwa mekke aun ma saram pedang. Agot dé bojai tungan koné dé. Agot do. 2 bosor ki dungabo na. 2.5 bosor kom nai gattang. 2.5 bosor. 2.5 বছৰ হৈছে। Nertona. Mane lamku sokat pori kangku na. Handle ém jeniba abiyut bomka bom olop kangku na bí. Tore me pala tamang kela. Aro driver dé dugsukangku. Driver dé dugdanka ba. Berkutu kato kuma. Mane, bole mosu dok ko mane sumpak dan dugdanka bang mane. Tani ai kama. Tani miyok ko kamang gomsa tagbong. Pada sin, tingkalo ba kamarin kesot gíla tukun takkan. Kung sod ya pun kung. Ada pinangan. Alang jam nanti yang tarik ke sudah dalam temang, oh, weh. Postmortem dé madempo mama ngolu sidokké dugbom dana thana tok gíla tolo thana tok poramorkom langgé kula. Sida civil so postmortem moye émdak, postmortem ém sida motonan doctor jeniba dorilok ampo ungge tendak ungge bika. Kanggéla jeniba postmortem sostmortem motoma. Motoma direct aro, direct aro. Guys, nolu supak appíng kapar bisa tai supak sok tani yong bai. Supak sé bulu pak ngoluk sorkar ém luye ba truck dugné kídém luye je asolote gari kídém ngolu kapé dugpanaman, ba bulum kapé dugmopanaman. Supak nolu ajai ailu kangketoka gutei kahini rungkulisém. Sémpé ngolu ludu na, ngoluk jitu naki ida Chelek arang lamté sé. Bottén gari ém dugdo ém ali ém dugyak dugsak émto. Dugyak dugsak dom je cycle ko gíyémílo ba ancet bike ko dugyémílo side ko kamala na ngolu ludu na sémpé. Longém bottén gari asin duglamang ido ngoluk dolung arang ko lamté so, lamté sé aimang émna appíngé kindubong. Odokké ali dém jodi gaten mamílo, side ko jaga ko aipé jodi bottém momamílo, ngolu ido ali sém lam gari ém dugmogé mabong émna mandubong. Odokké longé ém dugmo mabo, yumém bulu 12ta 1ta odokké dugmílo dugla dibo pare, odokké ngolu ali sém bong yémna mandu na. Ngoluk odokké supak accident nam ngolukké ida ali sé aima duwam. Anni kidu. Gari yo na kebom na. Ngolukké kebom na adam pamanang okka majjat dana omang ngolukké singap dung ngoluk Chelek arang ida dolung arang ngoluk jitu poriyal lokké anni ko sikabo ngolukké silokké. Odokké gari ngoluk mang na. নীতি নিয়ম এখন মানুহ আছে, এইটো চাই পেলাই অলপমান ৰখাব লাগে। টাইম টেবুল নাই, ইহঁতে মানুহ কাম বোলে স্পীডকৈ বজাই নিয়ে। ইয়াত নহ'ব, গাড়ী চলাবলে মানে চবে সঁচাকে ৰাইজে কৈছো ময়ো। আজি দিনত যেনিবা ড্ৰাইভাৰ যেতিয়া ইয়াত ডাম্পাৰ দিনত চলাব, ৰাইজে মাইকী মানুহে চব কুঠাৰ নি, দা নি কাটি পেলাম ইয়াত। ৰাতিয়ে চলাব পাৰিব। ইয়াত চলাব লাগে। ৰাতিয়ে চলাব। যিমান পাৰে চলাব পাৰিব। ৰাতি। দিনত কোনো চলাব নোৱাৰিব। এনেকেও আৰু টাইম টেবুল নাইকিয়াকে আগতে চলাব নোৱাৰিব। মানুহ আছে কোনো নাজানে। ৰাতিতে গাড়ী আছে কোনো নাজানে। 12টাৰ পৰাহে গাড়ী চলালে চলাব পাৰিব, 11টালৈকে গাড়ী যাব নোৱাৰে আৰু কিবা দিনতেও যাব নোৱাৰে। চৰকাৰে এইটো যদি ব্যৱস্থা নকৰিলে আমি গাড়ী চলাবলৈ নিদিওঁ।